Чечейик гёземеллик сёзню, гёзге менлик. Бар халкъны гёзюне мен-мен не гёрсетесе. Гёземелликни чечигиз гьали. Халкъны гёзлерине мен-мен яхшы этеген ибадат. Мен-мен ибадатчы деген зат. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, лап да мен къоркъагъан зат. Мени умметиме, сизге, пайхаммар айта. Сизге, мени умметиме, мен лап да къоркъагъан зат. Аш-ширкул асгъар, гиччи ширк. Гиччи ширкден мен къоркъаман сизден, дей. Адам яман амалын нечик яшыра? Шо яман амалын яшырагъандаймы, яхшы амалын яшырагъан болгъан заманда, она шо да лап таза адам. Аллагьу, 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 Аллагь. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Алгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Амма баъду. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, гьар жумаларда, бу видеолардан болсун, гьар заман биз айтабыз ибадатны. Аллагь рази болсун сизге, айтагъангъа гёре жумалагъа гелесиз, жамаатлагъа юрюйсюз. Дагъы да юрюсегиз де ярай, гелмегенлер. Садагъа болсун, межитге къуллукъ этеген, бар зат этесиз, къардашлар. Бар зат яхшы. Кёп-кёп ибадатлар этгенсиз, кёп-кёп садагъалар этгенсиз. Тек мен сизге бугюн айтма сюемен, къардашлар, шо сиз этеген, къыйналгъан затны бузуп къоягъан затлардан сакъ болма тарыкъ. Этесен, къара къан къусуп жыйгъансан о барын да, ону яллатма не этер? Язны узагъына къара къан къусуп жыйгъансан пиченни, къышда ашатаман деп, къышда буса ону ашатмайсан, яллатып къоясан. Шолай затлардан бирисидир, къардашлар, Расулуллагь да айтагъан, ва Аллагьу Таала айта, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Фаман кана яржу ликъаа раббигьи фальямал амалан салигьан ва ла юшрик би ибадати раббигьи агьада. Садакъаллагьул азим. Аллагь айта, ким Аллагьгъа ёлукъма сюе буса, Аллагьгъа къара ёлукъма сююп, Аллагьны ачувундан къоркъуп жыйылгъанбыз барыбыз да мунда. Жумалагъа да, башгъа агъа да. Ким Аллагьгъа ёлукъма сюе буса, таза ибадат этсин, дей. Аллагь лиллагь учун этсин этеген ибадатын. Аллагьгъа этеген ибадатына дагъы адам къошмасын шонда, дей. Ва ла юшрик би ибадати раббигьи агьада, дагъы адамны къошмасын этеген ибадатына. Тафсир бере бугъар, ва ла юраи би амалигьи, амалындан халкъгъа гёрюнмесин, дей. Ону маънасы гёземеллик. Къара, чечейик гёземеллик сёзню, гёзге менлик. Бар халкъны гёзюне мен-мен не гёрсетесе. Гёземелликни чечигиз гьали. Халкъны гёзлерине мен-мен яхшы этеген ибадат. Мен-мен ибадатчы деген зат. Авзунгда айтмаса, этеген ибадатынг, оразанг, этеген садагъанг, бар да бар затынг халкъны гёзюне этесен. Гьей, мен-мен, гёрюгюз мени. Уьюнгде этмейсен, янгыз ерде, гече туруп намаз этмейсен, башгъа бир зат да этмейсен, именно халкъ гёрген заманда шайыхсан, сенден яхшы адам ёкъ. А халкъ гёрмеген заманда, нечик айтса, упал отжался деп айта чы. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, лап да мен къоркъагъан зат, мени умметиме, сизге, пайхаммар айта, сизге, мени умметиме, мен лап да къоркъагъан зат, аш-ширкул асгъар, гиччи ширк. Гиччи ширкден мен къоркъаман сизден, дей. Ва гьува рия, пайхаммар айта, о да гёземеллик. Аллагь айтажакъ, дей, къыямат гюн о заманда гёземелликчилеге, гёземелликге этгенлеге. Иза жазаллагьу ннаса би амалигьим, бары халкъны, гьар кимге суд этип, Аллагьу Таала чечеген заманда, изгьабу илаллазина кунтум турауна фид дунья. Гьали энни иеси Аллагь айтажакъ, мен учун этген затыгъыз ёкъ сизин. Ким учун этдинг намазны, бар шондан ал. А Аллагь учун этгенлер Аллагьны алдына токътажакъ. Аллагь, сен учун этгенмен ибадатны, Аллагьу Таала жазасын бережек. Савабын бережек, женнет бережек, иншааллагь. Амма гёземеллик этгенлеге Аллагь айтажакъ, дей, сен мен учун этмеген эсенг, ким учун этген эсенг, бар шондан ал деп айтажакъ, дей. Унзуру гьал тажидуна индагьум жаза. Айтажакъ, дей, Аллагьу Таала, барыгъыз шолардан алыгъыз, къарагъыз гьали, шоларда бармы кесигизге берме заты, барыгъыз гьали деп. О, къардашлар, Аллагь янындан инсанны этген яман ишлерине как жазаны йимик, как наказание йимик болажакъ, къардашлар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, Ибну Мажагьдан токъташгъан гьадисден: «Инна ахвафа ма ахафу аля уммати аль-ишраку биллагь». Лап да мени умматыма къоркъагъан зат мен ширк деген. «Амма инни ласту акъулу», амма, тюз англагъыз дей, пайхаммар айта. «Амма инни ласту акъулу», мен сизге айтмайман дей. «Таъбудуна шамсан», сиз гюнге къуллукъ этежексиз деп, сиз гюнге къуллукъ этмежексиз. «Ва ла къамаран», не айгъа да къуллукъ этмежексиз дей. «Ва ла васанан», бир ханчгъа да къуллукъ этмежексиз дей. Мени умметимде ханчгъа къуллукъ этегенлер болмажакъ. Айгъа, гюнге къуллукъ этегенлер болмажакъ. Валакин аъмалан ли гъайриллагьи ва шагьватан хафиятан. Амма сиз этежексиз, къоркъагъан ери мен, этеген амалларыгъызны Аллагь лиллагьдан къайры, гёземеллик этежексиз. Гиччирек, яшыртгъын шонда шагьват, адамны сюеген заты бар. Шо адам сюе чи, оьзюн макътагъанны сюе, адам оьзюн гёрсетме сюе. Муна шу затдан къоркъаман. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, муна шу зат сизин бузажакъ. Муна шу гёземеллик деген зат бузажакъ сизин амалларыгъызны. Пайхаммар гьадислеринден, къардашлар, гелеген гьадис: «Инналлагьа гьаррамал жанната ала кулли мураин». Аллагьу Таала гьарам этгендир женнетни, любой адам эгер гёземелликге ишлеген буса, булай къалгъан заманда сени булай сурат алсанг, сен Аллагь учун этмесенг, вообще намазынг кимге этгенсе деген зат гележек. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам: «Ман агьсана ссалата гьайсу ярагьун нас, сумма асаагьа гьайсу яхлу, фатилка истигьанатун истагьана бигьа раббагьу». Ким халкъ гёрегенде намазын айрыча арив этемсе, гёрмейген заманда бираз яман этемсе, шо адам Аллагьгъа мысгъыллав этген адам. Аллагьгъа этеген ибадатын мысгъыллавгъа этген адам деген Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар бек сёкген, къардашлар. Гёземелик деген затны бек сёкген, бек. Вёрегиз, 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 сакъ болугъуз этген ибадатыгъызны яллатмакъдан, пуч этмекден. Ибну Мажагь гелтире, къардашлар, гьар заман биз ораза заманда айтабыз: «رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع». Нече де кёп бар ораза тутагъанлар, тек ачлыкъдан къайры дагъы зат ёкъ олагъа. Неге? Аллагь учун тутмагъан саялгъа, только ач болду о, дагъы зат, савап болмады ондан. «ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر». Нече де кёп бар гече туруп тагьажжуд этеген адам, амма оьзюню тагьажжудундан гёземелик этеген саялгъа, биргине-бир юхусу къачып, шолай талса тюгюл, дагъы маънасы ёкъ этеген затны. Шону учун, къардашлар, этеген оразагъыз, этеген тагьажжудугъуз, намазыгъыз, садагъагъыз, не яхшылыкъ этемсегиз, къардашлар, Аллагь лиллагь учун гьаракат болма тарыкъ шу. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам, бизге, бир-бир затны бизге Пайхаммар буюргъан. Сулайгъарайым шу бек сангыра шу. Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, бизге бир затны васият этген, бир затны бек урушгъан бизге. Пайхаммар бизге уруша тура: «إياكم, вёрегиз, сакъ болугъуз. أن تخلطوا طاعة الله بحب ثناء العباد فتحبط أعمالكم». Вёрегиз, вёре, гьей халкъ, сакъ болугъуз, Аллагьгъа этеген ибадатыгъызны, шу ибадатгъа халкъны къошмакъдан сакъ болугъуз. Амалларыгъыз пуч болажакъ. Этеген ибадатыгъызны этигиз Аллагь лиллагь учун, амма шонда халкъ ушатагъан, бирев къарап тура деп арив этме башласанг, гетди амалларынг. Аллагь, къардашлар, уллу алимлер муталимлени уьйрете болгъан шулай. Нечик намаз этме тарыкъ да, муна гьали халкъ къарап турагъан заманда, нечик этме тарыкъ деген заманда, халкъ бар буса да, халкъ ёкъ буса да, адам сирювде. Муталимлени шулай уьйрете. Адам сирювде, толгъан сирюв халкъ. Олар да Аллагь яратгъан, но олар англамай халкъ. Тувар болсун, сирюв болсун. Шонда шо адам Аллагь яратгъан махлукъат чы о да. Шонда адам шо бирев сама зайытем, шолар, ну, айып эте деп. Шону йимик, къардаш, инсанны алдынгъы имамлар, муталимлер муна шулай болма тарыкъ. Аллагь яратгъан сизин де, Аллагь яратгъан гьайванланы да, малланы да, бар затны да, бар затны Аллагь яратгъан. Шолай адам, мета, любойубуз башгъа тюгюл. Намазгъа гирдинг, бар зат бейилме тарыкъ, битди. Аллагьу Таала, къардашы, имам Муслимни гьадисин, токъташгъан гьадисин гелтире. Аллагьу Таала бу айта, бу затны, бу гьадисил къудси. Гьей халкъ, дей, сиз этеген намазны ким учун гёрсетемсегиз? Масала, мен намаз этемен, сизге гёрсетемен мен арив этеген, масала. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, Аллагь айта деп, шу сиз кимге гёрсетме сюеген инсанлардан, Аллагь айта, барындан да мен байман, дей, магъа этигиз намазны, дей. Сиз халкъгъа гёрсетме сюесиз, олардан бир макътавну, яда буса бир, не билейим, бир баракалланы, яда буса бир дагъы бир затны сюемсегиз, я шолар этеген затны да лап байман мен, дей, Аллагь, магъа этигиз ибадатны, дей. Расулуллагь, къардашлар, гелтире бизге бир дагъы гьадисни. Къыямат гюн болгъан заманда бары да халкъны китапларындан чакъыражакъ, дей. Бары да халкъны. Къара халкъ бары да тутуп гележек, дей, китапларындан. Китап не затдыр бу? Адам, мен этмедим, гьали дюньяда нечикдир? Бек арив сёйлейген адам, нече гюнагьлы буса, Аллагь учун этмегенмен, этмегенмен, шулай далиллени гелтире сагъа, инанмай болмайсан, шолай болажакъ. А къыямат гюню не болажакъ? Бархы авзу бегилежек. Бирев сёйлеп болмажакъ, сёйлежек къоллар, бармакълар. Мен булай, ону токътатып болмайсан, айтажакъ бар затны. Аякъларынг айтажакъ, бар затынг айтажакъ. Гьар кимни китабы ачылажакъ дей. Китабы гелип малайик алып, так, так, бир зина, эки зина, агьа. Так, вообще жума бармагъансан, так, Рамазан, так, беш керен ичгенсен, экевню оьлтюргенсен. Къара, бу гюнагьлары гетип барагъан. Сен къайда баражакъсан? Аз-маз намаз этгенсен, оланы да гёземеллик этгенсен. Яман талайсыз, не этейин оланы гёземеллик? Шу болагъан сурат, шу картина, къардашлар, алдыбызда бизин. Малайиклер алар дей о инсанланы китапларын. Бирлерин къабул этер, бирлерин къабул этмес. Аллагь айтар дей, буланы апар ташлагъыз жагьаннемге деп айтар дей. Малайиклер айтар дей: «Гьей Есим Аллагь, муну ичи яхшылыкъдан толгъан. Китабыны ичинде гьаж бар, ораза бар, садагъа бар, халкъгъа яхшылыкъ, я, толгъан, эй Аллагь, муну яхшылыкълар толгъан». Аллагь айтар дей: «Бириси де магъа этилген зат тюгюл олар. Бир амалы этилмеген мен учун, апар ташлагъыз», — деп айтажакъ дей. Гьей, къардашлар, бек уллу зат. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Банкрот, лап да талайсыз адам ким деген заманда, асгьабалагъа сорагъан. Неге тюгюл эсе, сорагъан, сорап жавап алса, адамны башына бек къала о масъала. Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, сорай болгъан: «Кимдир лап да банкрот адам, лап да, ну, талайсыз адам кимдир?» Бириси айта: «Къатыны ёкъ адам», бириси айта: «Яшлары ёкъ адам, етим къалгъан яш, малы ёкъ, палан ёкъ, сакъат, савлугъу ёкъ». Гьариси билеген затын айтгъан, Пайхаммар айтгъан тюгюл. Шо сиз айтагъан зат барысы да гетди, битеген зат барысы да. Лап талайсыз адам къыямат гюн болгъан заманда намазы да бар, оразасы да бар, гьажы да бар, бар зат да бар, бар зат да бар, бар зат да бар. Амма не зат етишмей огъар? Огъар етишмеген, къардашлар, биревге зулму этген, биревге ургъан, биревню тырнагъан, биревнюкин урлагъан. Ну, олар бары да очуп тургъан, она, ана шо талайсыз адам не. Муна бугюн бу сагьат адам чечип бола. Биревню бир затын алгъан буса, инишге, ма. Берип болмай буса, гьатта барып къучакълап айт, шулай харжлап къойдум сени малынгны, яда буса геч къой, ярай буса. Гьалаллыгъын сагъа гьали алмагъа бек рагьат о. Амма къыямат гюн о заманда битди о. Китаплар ябылгъан сонг, о адам да гьажатлы о затгъа, о сен къоямы малынгны сени? Шону йимик, къардашлар, адам тёбе аракъ йимик этип савапланы да, олар да бириси де Аллагь учун болмай къалса, адашай бизге, къардашлар, бары да этген затдан. Пайхаммарны, алейгьиссалату вассаламны, Абубакар Сыддыкъгъа айтгъан гьадис сёзю бар: «الشرك أخفى من دبيب النمل». Мунда Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, уьйрете кимге? Абубакар Сыддыкъ. Абубакар Сыддыкъ, о нече керен айтгъанбыз, нече адамдыр о. Абубакар Сыддыкъгъа сен гёземеллик этип къойма деп уьйрете тура учители Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Къардашлар, бизге бу дарс бек уллу дарс. «Ва саадуллука ала шайин», бу айтма сагъа бир зат уьйретейим. Эгер сен шуну этсенг, сен даже гиччи-миччи этген шу гёземелликлер бар буса, бары да чайылажакъ деген. Дуа уьйретген Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, Абубакар Сыддыкъгъа: «Аллагьумма инни аузу бика ан ушрика бика ва ана аълам, ва астагъфирука лима ла аълам». Маънасы: «Гьей Есим Аллагь, сенден сакъланаман, эгер бир ширк этип къойгъан бусам, гёземеллик этип къойгъан бусам, билемсем де, ярхамукаллагь, билмеймсем, билегенлеринден де геч къой, билмейгенлеринден геч къой», — деп. Шу затны уьч керен айта турсанг, эгер аз-маз этген шу гёземелликлер бар буса, шолардан да чайылажакъ дей. Эй халкъ, эгер бир адам ойлашамса: «Не, мен гёземеллик этмеймен, мен Аллагь учун этемен», — деймсенг, сен муна шу сёзюнг сени Аллагь учун тюгюл, къардашлар. Аллагь учун сен айтмажакъсан бир заманда, Аллагь учун деп айтмажакъ бир заманда да. Неге тюгюл эсе, китапларда айта, гьали бир эришегенлени гёргенсиз чи. Эришеген заманда: «Я, тавба этсен», — дей бу. Бу айта: «Мен тавба этмеймен, мени гюнагьым бар», — дей. Гетдинг сен. Уллу хыярлыкъгъа гетдинг сен уже. Уллу тарлавгъа гирдинг, адам чыгъып болмай тарлавгъа гирдинг сен. Шо адам айтамса, шолай сёзню гери урма ярамай. «Астагъфируллагь, астагъфируллагь». «Эй, тавба эт», — дей сагъа. «Астагъфируллагь, астагъфируллагь». Къара, вёрегиз вёре, къардашлар, Аллагьу Таалагъа бакъгъан, яни бизге айтгъан заманда, ону уллу гёрме ярамай бир заманда да. Имамлагъа сорай, къардашлар, шу ихлас, таза деп айтагъан зат, ну, нечик этме тарыкъ, нечик болагъан затдыр о? Деп этген учун адам нечик бола дегенде, не айтгъан имамлар? Адам яман амалын нечик яшыра? Шо яман амалын яшырагъандай йимик, яхшы амалын яшырагъан болгъан заманда, она шо адам лап таза адам. Гьа, къарагъыз, гьали яшырабызмы шолай биз яман амалны? Вообще бирев де билмей. Сен де билесен, Аллагь да биле. Шо бир къарангы ерге барып яда танымагъан ерге барып адам эте шо яманлыгъын, шо шайтан шонда баргъан заманда халкъдан, арадан тайгъандай йимик де эте. Шо яман амалынг сен яшырагъандай йимик, яхшы амалынг яшырма башлагъан заманда, она сен таза адамсан. Бир дагъы бирисине сорагъан заманда айтгъан: «Ма гъаятул ихласи?» Шо ихласны тазалыгъы инг яхшы зат деген заманда, халкъ сени макътагъанны сюймеймисен, она шо инг таза ери шо. Шу шайтан, къардашлар, гёземеллик деп айтагъан шайтан, гёземеллик. Ибадат этдирип бизин токътатып болмады. Неге? Биз бархабыз жумалагъа геле, бархабыз намазлар эте, бары да гьажгъа бара. Гьа, бу ерин токътатып болмагъан сонг шайтан не эте? О этген затынг сен бузма тарыкъ чы шайтан. Шайтан оьзюне ёлдашлар излей. Гьей халкъ, Аллагь сизин женнетге чакъыра, шайтан сизин жагьаннемге чакъыра. Тынгламагъыз шайтангъа. Эгер сен юрегинге шолай бир зат гелип къалса да, Аллагь, мен билип, билмей этген, эгер шолай гёземеллик бар буса, Аллагь, менден геч. Айтыгъыз, къардашлар, Аллагьдан тилегиз. Иншааллагь, сиз шу гёземелликден сиз къутулажакъсыз, иншааллагь. Гьали умрагъа баргъан заманда, менден бирче баргъанлар, хата, ну, айтма къоймажакъ магъа ялгъанны. Биринчи гирегенде окъ зияратгъа айтдым, биригиз телефонланы чыгъармай эсдедим. Муна зияратгъа гире турабыз, биригиз телефонну чыгъармай эсдедим. Неге? Сиз блогерлер тюгюлсюз чю. Биз баргъанбыз онда зияратгъа. Къара, суратгъа къара бу. Биз баргъанбыз Пайхаммарны уьстюне, Пайхаммар. Пайхаммар: «Ва, гелдигизми, хош гелдигизми? Гьа, шафаат сюемисиз, дуалар сюемисиз?» А биз десек, биз зат сюймейбиз. Биз тамташы. Сен блогермисен яда кимсен? Лап уллу ошибка, къардашлар. Пайхаммарны уьстюне баргъансан, Пайхаммарны уьстюне, я, зияратгъа бар, амалсыз талай. Сен турист, визалар турист деп рагьатлыкъ этген учун, ну, сен турист тюгюлсен, сен ибадатда, межитден имам айтып, Пайхаммарны шафааты болажакъ деп гетгенсен сен онда. 100 000 манат да харжлап, 100 000 манатын да пуч этип, этген зияратны барын да пуч этип, гелип уьйге, эй, къардашлар, этмегиз шулай затны. Шо кюйде Кааба уьй башгъа тюгюл. Биз Кааба уьйге барабыз, Байтуллагьгъа барабыз. Гьей халкъ, Байтуллагь Адам алейгьиссаламдан башлап бары да пайхаммарлар баргъан ер. Дуа, о почти 15, шу дёрт де ягъында 15 точка дейим, 15 точка бар. Шо ерде этилген дуа къабул болмайлы къалмас деген гьадислер кёп бар. Къара, сен дёрт де янын айлансанг, шу 15 де точкадан айланып турасан. Бу заты, Йемен якъ, Гьажарул Асвад, Мултазам, Макъам Ибрагьим, Гьижру Исмаил, Мизаб. Къара, айланып турасан шо ерлерде сен. Я, сен снимать этме тарыкъ тюгюлсен, сен гечме, тилеме тарыкъсан онда бар. Шону учун, къардашлар, умралагъа баражакълар болса, къардаш, экинчи, уьчюнчю гезиклер, эсделик сюемисен, бир керен, эки керен чыгъар, энди тамам, болду. Къардашлар, зиярат этигиз. Сен телефон гёрмесе, эки де гёзюнг гёрсюн о зияратны. Эки де гёзюнг сени гёрсюн о Каабаны. Сен барма тарыкъсан Аллагь лиллагь учун, къардашлар. Малынг пуч этме, малынгны, къардашлар, алгъандан къайры харжла, ну, яхшылыкъгъа харжла. Аллагь сизин де, бизин де гёземелликден арек болагъанлардан этсин, я Аллагь. Шайтанны шу приёмуна тутулмайгъанлардан бизин Аллагь этсин, я Аллагь. Барыбызгъа да этген гюнагьлардан гечсин. Эгер этилген буса да, Аллагь, бизден геч къой. Билип этгенсек де, билмей этгенсек де, сени зайып къулларыбыз, Аллагь, бизден геч, я Аллагь. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.